Oh, ya, lok nadeak bebaik, dan lok nadeak kekeras. Bebaik-baik, Cah. Lok bebaik. Uku awal bebaik, bediam, be awal bebaik, ko lok bebaik, be Senang, buko. Yang penting ni, un baik, jano gen, kelok yo baik, coa baik, jano gen. Madeak ni. Ko yang ni pitanem, gue, kalau aku gen. Pitanem, aku bae panen, bit laki, lo, ai, panen ni, bau ni. Alhamdulillah. Lacak bae, usaho dulu, kalau aku Lacak si unu dio, umai ku ba, riba, uyo sudo. Aja. Ketelau dio, ya. Hah? Tanem yang ketelau. Ketelau dio cabe. Cabe. Saya kira telung, ade. Poi. Atau berhasil. Tapi ade, ade soto kau, masih ade nak umeak. Alhamdulillah, lagi. Alhamdulillah, ni. Au. Ko dio gini. Tuhan beri jerkai. Au, alhamdulillah. Uyo ko mani ngako yo, yo, yo. Utang nu biniak ko tanem ama tau, atau ko tanem sebelum ko panen telung o. De kaung ati ko bayar. Oh, tengen do o? Lah waktau ko, kalau biniak. Au. Kalau mai salon ku. Au. Ko madeak, Oni, ku minai biniak anu de kaung. Ka tinggal ko dah. Mako panung ko, ko ni mak nu ala mamai salon ku lo kaung igi. Sudo ko es nu mien biniak de kaung no ku bayar. Ko nanya ojek ba? Tinget ko coa? Au, oi kileak madeak ni kileak. Poi nu e ba apoi nadeak unu gua dak maten ku apoi poi nu e. Apoi da iku da apoi. Lah do oli nu semloan ba apoi do nyem ku e. Aco ada. Lah. Pokok ne ko bi mak ku kaung ku ni salon ku, kalau ku namen apoi lo coa ne ko bi mak ku e. Keliak ku kulo poi ne warna-warni. Uku meker jano gen, uku jano ku minjem ngen ko kerjo nak salon, jadi awei e sedo, awei bedok, ara e sedo mileak putiak. Getai de poi warna-warni, ku madeak maten ku. Papa getai de warna-warni poi yo. Lah mungkin tupa ara e sedo ni kalau si nak salon anu. Ya ada ku Uyo inti nau yo. Uku yo lok magiak biniak ninjem nu ur kaung o, beserta ojek nata o ko mengge o. Lok isai ne benoa, lok isai ne apoi, lok isai ne warna-warni, cila ela elo, ciga kulo namen igai. Uyo ko lok bayar na tengen? Ha, poi soto kaung na dapet. Au, ya. Telung au. Abiak kedau tun, kedau dapet, abiak 20, 30 juta. Lah, alhamdulillah, jerkai ne dah, weh. Au lah, cia model sekai ku si, niat ku ba, ati ku baik. Ati ku baik, mulus tulus, ya, nah, kan. Cuma dong ku meker o ba ku madeak dong ka. Be ku temanye ngen tiak nak umeak o. Ku madeak ne cak no lok bayar, jano coa dio masalah utang ko yo. Sila meker-meker kileak. Masalah itu kan itu duai. Au. Iba ko mien mai ngen tun luyen. Ha, kebiasaan nu dah masalah te duai, ko mien mai luyen. Be ko manye ngen aduk nu. Be uku belawen ngen aduk nu. Ciga si ko iga lawen ku. Lah sia membayar uleak dau bae harus kompromi, ne ku rumah tangga o ade aduk, ade ngenyan. Lah uku pui kulo nikeak ngen aduk ku. Ma kulo gara-gara ngutang dio cek ui kulo. Cigoi ku jano truah bar boga uleak ye. Aje potongan nu kulo. Amen ko butang ko coa ko madeak ngen aduk nu. Be tun magiak ngen ko, ko madeak alasan aduk nu. Sin ngiak nau. Aduk nu ya, be biar ange ngetu. Lah, sinamo plep nu, plep nginyo nem jaki. Lah, aduk ku bae si namen, ara geridik, ara unu, ara listrik, ara bedok, tetek bengek bau. Coa ku madeak ngen aduk ku. Ara arisan bae, dapet, dah bayar na bae. Amen tak, uku bakal kena ode ku bae ngatut. Io, ada mak adik-adik ku. Io, ku mak kena ode ku. Lah ko model ko ngutang ko cak sitam ku model io. Ma ade aduk ku nak unu, nak ponok pepeluan si dong unu dong mui dah. Si tidua kalau. Uku yo cika ku masai ipu daduk nu, ipu daduk tun dah. Kalau aku ko yo na ipu bako tingok ko madu aduk nu. Alah ko milok ko madu aduk nu. Alah ko ngedek ko madu aduk nu. Nah, ko kedak ko aduk nu. Lah, aduk, sayang. Sayang, atau mau dupet, Tante Miranda nak dia, dupet. Si ade handphone ade. Ade si momong nyen, ade handphone, ade handphone. Si tunda liwet. Si o bae uleak dau yo. Be ko madeak na. Si ko madeak na. Ko ninget-ninget ko pernah ngutang ngen tun coa, uyo ko bi jayo keliak ku. Bi sukses, bi cucok baso-baso tun kaum-kaum coa te namen kaum jano gen. Pokok ne ko bi cucok, bi sukses o. Ha, do nadi dopet, do nadi dopet, na dopet melo. Lah ku nyau si anok ku, siapo si anok ku, anok dapet ku, dapet. Lah, cak tena madeak, aku telok ngen bak ne, cak tena madeak, mu telok ngen bak lok ngen anok ne. Cak te lakau ba ko, cak lakau-lakau ko ye. Uku bae ba ku cak lakau, ku ne kau potongan nu. Alah, ngak ngemio, alah, ngak ngemio. Coa ku ngak ngemio. Ku kawin siri. Bungai kibut, kau bia bae, sesuai bungai nu. Lah, si kawin kasih sayang. Uku bae silai ne. Uyo caci ru ade. Coa. Bedok bae uku ba lok bedok. Oh, dio coa ko de caci. Ya, ngene caci. Ara iben lemerah boko. Ulah bedok kileak ma caci ba uku lagi igep lagi. Inak, inak. Lah, selek ngen matai bilai. Matai bilai. Matai bilai, bilai tuun, bilai tidua, matai bilai, masih lok bedok, bedok makanya. Uyo bayar ba utang. Ti ko matai bilai ne selek ngen uku, penampilan ku. Dak dapet do glowing uku. Si pakei do perawatan glowing-glowing, uku coa bedok yo ba. Si uyo lah dau yo ku mikir. Cubo ko pernah menget bel o, do ko ati lok mukak rias salon ne o, zaman o. Zaman do caci gen ne rupe-rupe, caci rupe o. Ama ba bel o India, aku pernah India kan. Unu baht Thailand kulo, ringgit. Uku madeak yo na. Ko ba tinget ko coa, ko bel o lok merias. Tinget bebaik otok nu, makei otok o. Otok coa pernah ko makei tiko-tiko. Tiko pek ko nak deak rogok sago menek ko pek. Uku madeak ko lok merias, ko pernah utang. Utang ku kiro-kiro dah ku madeak ne. Utang ku do mok arak biniak yo. Otok, utang nu pokok ne utang nu dekat uku. Kebiasaan nu amen ko butang ko coa ko ngelek. Total ne. Kiro pada total. Ko mok pinjam arak biniak coa ko ngelek. Banyak-banyak lebar. Ade tanaman ku usak bedio betul. Cubo sini ade. Ha, uyo dah utang total. Kedau total nanyo. Tu total dah 200 juta. Lu sikit tu, lebeak kuang 200 juta. Hoi, bedau ku ko, coa ko bayar, coa ko tinget dah. Bajau kredit coa ko tinget, dio hak milik nu bae. Kebiasaan nu kini. Si garuang-garuang ne. Ko madeak utang uyo lah bayar 200 juta. Ai, ko yo penipuan, ko model-model semanei model nu yo. Ai, ko penipuan di awas jaran ne uyo ya. Banok yo. Lah banok, caci tun bae banok. Caci banok. Ba caci banok. Ha? Ba ko coa ko banok kan, yo ba potongan nu dah. Uku coa kulo banok, giak banok dak tun, namen lah selawei banok giak, uku coa kulo banok. Balei lah semanei lok banok uku. Coa ku sagu, coa kulo banok dak kena luar kandungan. Nah, uku madeak di cerito kileak. Bi kan nak ko. Uku madeak ko pernah ngutang caci 20 juta kalau lok merias o. Kalau madeak rias lok ba, bi susah cicau, cucok meong, cucok meong. Coa ku namen aliran udi, cucok meong, cucok meong, megen aliran udi. Cicek meong, cicek meong. Letah nak nyodel ne. Mata kiok mau ngep ne. Tiko cok cor ca. Caci coa gen ne. Ara rokok nipe. Ha, ara rokok nipe kali aku dike. Yo tangen yo dah. Dio oi. Tu asin ne tu asin, ha muloi dah. Pelep dah. Pepeloan, pepeloan tahan. Ara pupu kala bacun keke o. Uku madeak ngen ko. Mampu yo. Ai, coa kulo. Coa kulo mampu uku, coa kulo bebodi ku bilang. Uku nak ketuo ba begaya ku sesi. Uku begaya due laka due laka o. Due cilak 200 juta tu bayar. Be ku madeak ngen semanei o kileak, ngen aduk nak umeak ku madeak kileak, aro rapat kileak rupa rumah tangga. Dio udah penipuan, lok nadeak ngadu, ko harus mapai ke kelurahan, RT sekitar ne, pengelola sekitar, coa namen model nak yo udi jano ke RT. Coa namen tu masalah media. Masalah kedua jiwa majo. Coa uku ne, uku lok bayar, niat ku bayar, atei ku amen nak nyau uku lok bayar. Ha, tapi mau numa ba bebuat pikiran. Coa tun namen kotok ku kan, namen dio. Uku namen kotok ku, uku. Sikit rasa selek uyo. Be kileak tahan. Lok bayar dah coa? Lok bayar be, bayar ya. Coa si caci dio. Dio ba arak unu, arak iben, arak listrik, lok bedok kulo ko yo. Jano ko semanei selawei coa teu bahayo semanei uyo. Simpen nanyo kileak. Uku madeak ye ko, ko jibeak mele amen lok kinjem, tetanggo nak dio nginjem babai. Amen ko minjem, ko lupa ingatan. Tebelek, tebelek, ko kinjem ngen uku. Hei, coa ku tinget tiko ko asal ne uku. Si uyo ba tun nang nginjem ngen uku. Keliak arep mas ku ya. Ko kinjem ngen uku, ko kinjem ngen uku, ko. Oh, uku yo kinjem ngen ko. Lah ni, lah ni bukti ne poi biniak ne. Lah abis sudo ko tanem. Lah coa ye poi biniak mana biniak nanyo baru tu. Jadi ketelau nak ko tanem ya. Uku tanem ketelau. Nelek ku dio, be nelek ku dio. Sabar ke melek dio. Bara unu, bara gendung kalau buat ku tu si ade lemai, ade peternak gendung lemai. Ko yo gi ka biak segon, ko yo lok bayar utang. Lok bayar be mak cecok. Ko ngutang ko cecok-cecok yo, ko madeak ko bepeloan baru madeak. Ko baik-baik madeak mok bangin Miranda biar kaung. Ko nyo panen lah hasia ne. Memang alah biniak kuning nu o. Hasia ne ade memuaskan. Ko coa lok bayar. Anu ko lok coa bayar, tesau yo masalah nu. Tesau yo masalah nu, ko lok coa bayar. Baru coa lok coa bayar? Ibu bayar lah. Lah be nak umeak coa ko mila aja madu umeak ngai. Nah ibu ko mau ngen kota o nak salon. Utu masawa. Ko yo ku bisa pisawa. Ibu poi ne. Lah poi ne bi sudo pek ku nak eler di. Kota ko coa madeak ngen uku pa ko. Lah si panen baga kulo adeak aduk ku, si tetanggo ku panen. Jibeak kulo panen unu tuai ige. Si biniak ne tunok, poi ne tunok, si bae adeak ne. Ijai panen gacang, yo ba adeak aduk ku. Oi, pertama gada wai uku lah upai ku au. Ha, mulai ko dah. Be poi dau. Uku perawatan wajib mang mai yo ba, Agnes Monica kulit ku, si kulit udi putiak-putiak we utu Cino ya. Uku Agnes Monica o glowing, oi, eksotis o. Orang kijing do kijing jaboi teplak nan padah melak. Lah si uyo bae. Amen masalah utang piutang harus rapat ngen aduk kileak. Ko namen aduk ku model kan. Lah aduk ku model o, model berotot o, keker o, kutak-kutak ne kutak-kutak kan. Ko namen pernah video call kutak bae kutak-kutak. Aca ku rasa ike tas aduk nu tadu tun samo ngen aku tu malu ko gitu aduk. Lah irama ne yo bahasa.